بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار مراگش برمش ءِ شاہی تبیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ و ہر کجا ات، وش و وشدل و وشنام باتے۔ مجتی دراہ و سلامت باتے، دائم ءَ شات و گل و گنگلاں باتے، زند ءِ تہا ہچ وڑیں گم گڑتی مگنداتے۔ گل و شادہانی جمبر شمئے سرا ساہیل و ساچان بات انت۔ آمین ثم آمین۔ اے دیوان ءِ پروگرام پروڈیوسر حمید شاکر بلوچ انت و ما بوشاں مئے گوما نگران انجینئر نصرت اللہ انت و سرجمی پروگرامانی نگرانی ہم حمید شاکر ئیگ انت و مئے گوما تکنیکی کمکار خالد سہیل بلوچ انت۔ مروچی ذوالحجہ ءِ 19 تاریخ انت، 1445 ہجری انت و مروچی جون ءِ ماہ ءِ چنت تاریخ انت؟ 26 تاریخ انت، 2024 ءِ سال ءِ روچ مروچی چارشنبے۔ زیکیں روچ ءَ ما گیرحاضر بوتیں، مئے گیرحاضری ءِ سبب ہمیش ات کہ ما کمو کار ہست ات دپتری، گڑا ما وتی دپتری کارانی گیشینگ ءَ و پدا نیم کلاک ءِ دیوان ات، گڑا ما نیم کلاک ءَ کت نہ، بلکن 20 منٹ ءِ دیوان ات، گڑا 20 منٹ ءِ توکا ما 10 و 15 منٹ ءَ گٹ بوتیں، گسی بوتیں و پمیشکا مئے آیگ نہ بوت، پدا کہ ما گیگ و گور بوتیں۔ گڑا پدا قومی شنکاری تک ءِ پروگرام شما، بلکن خلیفہ سیوم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ءِ بابتا سیمینارے اشکتگ ات کہ قومی شنکاری تک ءَ سے روچ ءَ اے دیوان برجم بوتگ ات و ہمے دیوان اشکتگ ات۔ اے چون؟ کجام چون؟ تو گڑا گپے جندا بگوش۔ مرچی 19 تاریخ نہ انت، مرچی چارشنبے روچ نہ انت، مروچی 26 جون نہ انت؟ چے چون؟ من نہ سمجھے۔ بلے کئے گوشے شما مسکین۔ شما مسکین ءِ کار ہمیش انت کہ مردم ءَ را مان ہڑینی۔ شما مسکین تچکیں گپ بجان۔ گڑا خیر، ما بوشاں کہ شما ہم گوں ما جڑت کت کن۔ اچھا، اے چون بوت کت کن کہ مرچی ما جلیل صاحب ءِ جاگہ حمید شاکر ءِ نام گپتا، جی او جلیل صاحب چھٹی ءَ شتا۔ گڑا مئے پروگرام ءَ سنبھالگا انت حمید شاکر۔ اگر تو اے بارہ گوشے اے چون، گڑا مئے پروگرام ءِ پروڈیوسر مروچی ءَ چہ حمید شاکر صاحب انت و گڑا تنا وھد ءَ تک جلیل بیت انت۔ پمیشکا ما آئی ءِ نام گپت، بلکن تو ہمیشہ گوشگ ءَ ئے۔ نوں ما کائیں، با گوشیں کہ شما مئے گوما چون جڑت کت کنے، یکے ما ٹیلیفون نمبر انت، ٹیلیفون نمبر مرچی وا ہچ گوشگ ءَ نہ انت، ہاموش انت، نزاناں ٹیلیفون ءِ توکا خرابی اتکا یا کجا چی مسئلہ انت، کجا چی خرابی انت، بلے بزاں ٹیلیفون ہم ہاموش انت۔ گڑا ما شما ایوک ءَ تہنا یکیں نمبر ءِ سرا گوں ما جڑت کت کنے۔ مئے نمبر انت 0331811 او 7465۔ گڑا چے من راست گوشاں؟ تو چیا اے وڑیں گپ جنگا ئے؟ اے چون؟ جی ہو، تو راست گوشے، من نزاناں من چے راست گوشت و چے دروگ بست۔ نوں تو ہما گپے جندا بجن کہ تو شے کہ اے چون۔ نوں وہدے کہ تو اے چون ءَ را نگیشینے، گڑا ما و سرپد نہ بیں نا، وت ملا نہ ایں کہ تو کجام گپے سرا اے چون دیم داتا، ما ہچ پوہ سرپد بوگا نہ ایں۔ بلکنا تو چون ہستیں، مئے چاگرد توکا لہتے انچیں مردم ہستاں، آ وت سرپد باں، آئی کلا دومی مردم ہمے وڑا بالکل سرپد بوئے، ہو بہ ہو۔ دومی ءَ را مانگیشینگ ءِ جہد ءَ کناں۔ بلے یک چیزے ہر کہ تو مارت، گڑا ما آئی ءَ را نزانیں کہ تئی مازو ءِ توکا، تئی دماغ ءِ توکا، تئی ذہن ءِ توکا، تئی بودشت ءِ توکا کجام گپ ءِ واسطہ اے سوالیہ گپ ات، گڑا نوں ما پدا آئی ءَ را زانت کت نہ کنیں وہدے کہ تو اے نگیشینے۔ نوں تو پدا ہم گوشے کہ جی ہو تو راست گوشے، بلے من نزاناں من چی راست گوشت و چی غلط گوشت۔ اچھا، پروڈیوسر ءَ بلکنا تو شے کہ تئی سن صاحب خالد گوشی کہ منی نزان، گڑا تو پروڈیوسر ءِ بارہ ءَ گوشتگ و پمیشکا گوشتہ اے چون۔ پدا تو کہ کلیئر کتا گڑا گوشیں کہ تو راست گوشے۔ بوت کت کن کلک بوتا خالدار ءَ، بلے گوشاں کہ ما پاسیں۔ زاناں ما، مئے عقل بزاں ما چہ پاسے عقلے وڑا ایں۔ نوں اشی گپ تچ کت نہ، گڑا ہمے وڑے بکن شرتریں کہ واجہ حمید شاکر صاحب دیوان ءِ پاگ واجہ انت۔ جی ہو، ما ہمے گپ جت کہ دیوان ءِ سرکماش و پاگ واجہ ہم حمید شاکر انت۔ دیوان ءِ سرکماش و پاگ واجہ، بزاں پروڈیوسر و دیوان ءِ کارمند، بلکن نگرانی ہم حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ گڑا ما بگوشن کہ 03318117465 ءِ سرا شما گوما جڑت کت کنے، ٹیلیفون کت کنے، یا 03172446760 ءِ جند ءِ سرا ہم شما گوما ٹیلیفون کت کنے۔ مئے نمبر ہمیش انت کہ شما کلوہ راہی کنے یا دیوان ءَ بہر زورے۔ گڑا نوں کائیں دیوان ءِ بندات ءَ چندے دانکانی نیمگا۔ یک قصہے کہ مئے نزیکیں میتگ ءِ قصہے، یک ورناہے ہست ات کہ آ ناوانندہے ات، نے رنگ و صورتی ہست اتے و چہ عقلا ہم زبہر ات، بزاں بے عقلے ات و کم عقلے ات، گڑا آئی ءَ تروئے ہست ات کہ آئی ءَ یک شررنگیں و وانندہیں جنکے ہم ہست ات و آئی ءَ وتی مات و پت ءِ گورا زد کت کہ منا منی ہما ترو ءِ گورا زامات بکن۔ گڑا آئی ءِ مات و پت ءَ آئی ءِ ترو ءِ گورا وتی بچک ءِ رشتہ برت و ہبر برت، گڑا جنک ءَ کمے پگر کنگ ءَ رند پدا گوں آئی ء سور کنگ منت۔ گڑا جنک ء کہ ہردیں کہ سور کت و وتی ہما لوگ واجہ ء گوں وتی لوگ ء شت، چیزے روچاں رند آئی ء سرپدی بوت کہ آئی ء لوگ واجہ ء نہ اگل ہست و نے رنگ و دروشمے و چرے دوئیں چیزاں اے مرد زبہر انت۔ گڑا نوں آ پکری ء کپت کہ نہ اگل نہ شکل، گوں ایشی ء چون زندگی گوزیت؟ و پمیشکا آئی ء وتی ہما دل ء وتی لوگ واجہ ناپسند کت، بلے ہاموش بوت، ہچی نہ گوشت۔ گڑا چیزے روچ ء رند مرد ء مات ء گڑا چکا گوں گوشت کہ بانور نوک انت، مرچی وتی بانورا مات ء لوگا بر رسین، و چکا گوشت کہ شریں براں رسینانے۔ گڑا جنکا وتی دلا ہمے پیسلہ کت کہ من مات ء لوگا رواں، پدا واتر نیاہاں۔ بلے جنک اودا کہ شت، گڑا ہمتے نہ بوت کہ مات و پتا بگوشیت کہ منا اے مرد دوست نہ بیتیں۔ یک ہبرے ایش ات کہ جن و مرد تروزتک اتنت و پمیشکا ہبر جنکے دپا نیاتک۔ یک روچے مرد وتی ہما جن ء رندا اتک و دوئیں سر پہ رند بوتنت۔ گڑا یک ڈگارے ء چاتے ء گورا اوشتاتنت کہ آپ وریں و راہ گریں۔ گڑا آئی لوگ واجہ ء ڈول چاتا دور دات و ہمے وہدی گڑا ڈول بلکنا ڈول چاتا دور دات کہ ہمے وہدی کہ ڈول کہ چاتا کہ شت، گڑا ہمے وہدی آئی گوشت کہ آئی دلے توکا چے ہت کہ ہمے وہدی جنین ہمے سرا شیطان سوار بوت و آئی دلے توکا جوڑگا لگے، جیڑگا لگے، دلے ات کہ اگاں من ایشی ء را چاتا دور بدیاں، اے مریت و چہ ایشیا من و پکا چٹان و آزاد باں۔ گڑا آئی ء دیست کہ لوگ واجہ ہما چاتا گوں وتی ہما ڈولا دلگوش انت، گڑا آئی ء مردارا تیلانک دات، تیلانکے دات، گڑا مرد چاتا کپت۔ گڑا آئی ء مرد نچارت و پدا وتی مات ء لوگ ء کیت و آئی ء مرد نچارت و پدا وتی مات و پتانی لوگا شت۔ گڑا مرد ء ہما گلہ کنگا لگت کہ آئیا گوشت کہ منا لوگ واجہا پلانی ڈگار ء چاتے گورا تہنا ویل داتگ و وت باریں کجا شتگ و منی لوگ واجہ بے اگلے، من تہنا جنگلا چطور نشت کناں؟ اگاں یکے بے اتکیں منا برتینے، گڑا پہ منا و منی مات و پتا و سرجمیں ہما کہولا چے سر اتکگ ات؟ گڑا آئی ء مات و پت وتی ہما زامات ء سرا زہر گپت انت کہ بلی کیت ما وتی جنک ء نوں آئی ء نہ دییں۔ گڑا جنک گل بوت کہ من وتی کار ء سوبین بوتگاں، نوں کہ واجکار چاتا کپتگ نوں و مرتگ، نوں بل ایشی ء بگر آئی ء۔ گڑا مرد کہ ہما چاتا کپیت و چاتے اے کش و آ کشا ہما چے ڈیک نہ ورنت، گڑا ہمے بزاں پاد ایر نہ بنت، گڑا آئی ء بزاں وس کت، گڑا آ شترت و تچکی ء گوں ہمے ڈول ء تہا پست و سر مرے ہم لگتاں، گڑا اے بزاں اور گوں آپا روت و کپیت۔ او ہمے آپ کہ ہمے ہم جہل بیتیں، گڑا آئی ء تاوان نہ رسیت۔ و ہمے کہ ڈول ء ہمے ساد ات، ہمے ما گوشیں کہ شیمازے گوشاں، و ہمے ساد ات، ایشی ء را گپتے، گڑا پاداں چاتے ہما دیم و آ دیم و اے دیما ڈک دیان بوت و ڈن ء در کیت۔ گڑا آ وہدے کہ ڈن ء در کیتیں، گڑا جنین ء آ اود ء نہ گندیت۔ آ اے ہم زانت کہ منا جنین ء تیلانک داتگ و چات ء دور داتگ، نوں آ اے ہبر ء ہم ماریت کہ منا جنین ء دوست نہ بیت کہ منا چات ء دور داتگ۔ بلے پدا ہم جنین ء پت ء ہما لوگ ء نیمگ ء راہی بوت۔ وہدے کہ ناکو ء لوگ ء کہ شت و سر بوت، گڑا ناکو ء ہما بلکنا چو گومزا زہر گپتگ ات، گڑا زامات ء چو ناکو و ترو چو گومزے وڑا زامات ء سرا پر رتک انت و ناکو ء دپ ء ہرچی اتک و آئی ء گوشت انت، بلے زامات ء سر جہل کت و ناکو ء را ہچی نہ گوشت۔ آئی ء زاہ و آئی ء ہبرے گوش داشت انت کہ ناکو ء گوشت کہ بے غیرت، ترا شرم نہ کنت کہ جنین ء مردم جنگل ء تہنا ویل داتگ و تو شتگ ئے؟ اگاں مئے جنک ء چیزے ببوتیں، گڑا یکے ء چست بکتیں، ببرتیں، گڑا پہ مارا چیزے پش کپتگ ات۔ گڑا من بزانتیں کہ تو چوشیں بے غیرتے ئے، گڑا منا واللہ ات کہ من ترا ہچبر وتی جنک نہ داتگ ات، ترا پہ جنکا نہ زرتگ ات، ترا وتی زامات نہ کتگ ات۔ گڑا آئی ء جنین اے درستیں ندارگا چارگا ات و دلا گوشتے، اگاں منی لوگ واجہ درستیں قصہ ء منی مات و پت ء گورا بیاریت و پہ منا ہچ سر نئیت، من وتی ہما پت و مات ء گورا تاں زندگاں شرمندگ باں۔ بلے آئی ء لوگ واجہ ء یک ہبرے ہم نہ کت و ناکو و تروا ہچ پسوے نہ دات۔ داں دوئیناں ہبر حال و زاہ و بد ء دم برت۔ گڈ سرا ناکو ء گوشت، برو دگہ برے اسلا پہ جنے رندا میا، نوں ما چہ ترا چکے سہنا لوٹیں۔ ہمے جمعہ تیار ببو، گڑا قاضی ء گورا رویں، تو اشکت ناں؟ گڑا زامات ء درائینت، واجہ، چہ منا مزنیں ردی یے بوتگ و اے رندی منا پہل بکن ات، من دگہ برے ہچبر چش نہ کناں۔ اولی ردیا مردم پہل کنت، گڑا اے منی اولی ردی بوتگ، منا پہل بکن ات۔ گڑا جنین کہ مردے ہبراں ہشکنگا ات، چہ آئی ء چماں ارس انارکاں شتور گپتنت و دلا گوشتے، مجرم و من آں، سزا بایدیں منا برسیت۔ من وتی لوگ واجہ ء چی سرپد بوتگاں و انوں من آئی ء چے دروشم ء گندگا آں۔ گڑا آئی ء بل رنگ و حسن و ظاہری نیستیں، بلے آئی ء دل سکیں مزنیں، سکیں شررنگیں، سکیں وشرنگ و مزن انت۔ گڑا من بایدیں گوں ہمیشی ء وتی سرجمیں زندگی ء بگوازیناں۔ گڑا جنین ء مردے ہما گورا کیت و آئی ء پاداں کپیت و وتی مات و پتا گوشیت کہ منی لوگ اے نہ انت۔ منا منی لوگ واجہ ہر جاگہ ء بارت، من گوں وتی لوگ واجہ ء رواں، منی زندگی گوں وتی لوگ واجہ ء وش انت۔ شما ہم منا اجازت بدیت، من گوں وتی لوگ واجہ ء برواں۔ او پت چہ جنکا لاچار بوت و جنکے گوں مردا رہادگ کت۔ و رندیگیں زندگی ء دوئیں پہ وشحالی گوازینگ ء لگتنت۔ نوں ادا چہ زانگ بی کہ مردم باز جاگہ ء رد سرپد بیتیں و اے ادا جنین ء رد سرپدی ات کہ وتی مرد ء را کم عقلے سرپد بوت۔ در حقیقت ء آئی ء مرد سکیں عقل مندے ات، بلے ظاہری صورت ء وتی مرد ء را رد سرپد بوت۔ مرچی ما رد سرپدی ء سرا گپ جنیں کہ بازیں انچیں مردم استاں کہ یکے دومی ء چہ رد سرپدی زوراں۔ بزاں ہما غلط فہمی ما گوشنی اردو ء توکا کہ ما اے مردم ء را غلط سمجھاں، دگہ وڑ ء سرپد بیں، در حقیقت ء پس منظر دگرے، بلکنا آئی ء تہ ء آئی ء باطن ء چیز دگرے۔ اگاں انچیں مردم استاں کہ ظاہری صورت ء سک جذباتی باں، زبانش سک تیزیں، بلے دلش سک مومیں، دلش سک نرمیں، و آ ہچ چیز ء برداشت کت نہ کناں۔ زبان ء سختیں مردم دائم ء کسیں دل ء نرمیں مردمے، و زبان ء نرمیں مردم دل ء سختیں مردم ہم جوڑ بوت کت کناں۔ و بلکنا آ کسی بارہ نہ سوچاں۔ و انچو کہ ای قصہ ات، ای قصہ ء توکا کہ ہمے واجکار زال ء دکا دات، بلے آئی ء کشت، آئی ء روچ استاں۔ گڑا آ زندگ بوت، آ نہ مرت۔ گوشدار یک پربندے، پدا کائیں گوں شما حال احوال کنیں۔ ہمے نمبر کہ من گوشتاں، 03318117465 ءِ سرا، 03318117465 ءِ سرا شمئے ٹیلیفون منا پہ۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار میڈیم ویو 584 کلو ہرٹز ءِ سرا ما گوں شما تران کنگ ءَ ایں۔ مڑاہدار گوشداروکاں، مئے چاگرد ءِ توکا لہتیں انچیں قصہ ودی بنت و لہتیں انچیں ویل و حادثہ ودی باں کہ چرا ویل و حادثہ آں چہ مردم رندا سرپد بی۔ مئے سنگتے گوشیت کہ یک رندے من شالا وتی ہما کارگسا کہ شتاں، اودا من پگار کہ گپت، گڑا من وتی پگار ءِ واسطہ کہ شتاں، منا پگار رست۔ پگار کہ منا رست، نوں من ارادہ کت کہ من وتی علاقہ ءَ کاہاں، بزاں کیچ ءَ کاہاں۔ من شتاں تچک ءَ تچک یک کمپنی ءَ کہ آ کمپنی ءِ نام سدا بہار ءَ، من ہمودا ٹکٹ کت۔ گڑا منی بیگہ ءِ 6 بجے گاڑی ایں، منا در آیگی ایں۔ گڑا من شتوں وتی سجیں گود و ساز و سامان کہ منی ضرورت ئیگ اتاں، گڑا آہاں من پیک کت و بیگے توکا کتاں، دیم پہ ٹرانسپورٹ آیگا اتاں۔ گڑا ما ہمدا رکشہ کت و من جاگہے، منا چو کہ ما راہ ءِ واسطہ چیزے زوراں، فروٹی، نیبگے، انچیں چیزے۔ تا ہمدا من دیست کہ یک جنین آدمے و دو چکے گوں انتہائی چلاں۔ سارتی ءِ موسم ءَ و جلگنڈیں گودش گورا گریوگا ہاں۔ تا من جست کت کہ بوت کن کہ اے زناشاناں پہ زور برگا ایں، ایشی دزتگاں، اے چونیں چکاں۔ گڑا من جست کت کہ اے چونیں چکاں، تو کجا برگا اتیش؟ گڑا ایشی ءَ درائینتا کہ اے چک منیگاں، اے در حقیقت ءَ گژنگاں، گریوگاں۔ گڑا منا اے برداشت نہ بو۔ آ گوشی گڑا ما گوشت کہ ہمدا بنندے، ما ہمدا شتاں پکوڑا و سمبوسا و ہمے چو بسکوٹ و آپ و انچی چیز ما زرت و پدا ما ہمے یک گونڈوے دستا گپت و ہمدا نزیک ءَ دکانے استا، ما ایشی ءَ را ہمدا بوٹک گپت و دات کہ ایشی ءَ را ہچ پادا نیست اے سارتی ءَ۔ گڑا ما ایشی ءَ را بوٹ گپت و دات، شاں ورگ وارت، آپ وارت، ساکن بوتاں، ما کم زر بھی داتاں۔ گڑا ما ہمے نیام ءَ، ہمے گڑمنجا ما لیٹ بوتاں ٹرانسپورٹ ءَ۔ گڑا من جلدی جلدی دگہ رکشہ ءَ کت کہ جلدی منا بر، بلے اے راہ ءَ برو، ادا کسیں بسے کیت ایں، اے کمپنی ئیگیں، سدا بہار ئیگیں، او من ٹکٹ کتا و منی بس ہمیشیں۔ گڑا ما چارے آ کم دیما شتاں، بس پیداگیں۔ گڑا بس ما داشت، گوشتی کہ تئی بس اے نہ ایں۔ ما گوشت بھئی ٹکٹ، منی بس ہمیشیں، ٹکٹ ہی منا گون ایں، منی بس ہمیشیں، چو اے نہ ایں۔ گڑا منا گوشی بھئی منا نہ برتے گوں۔ ما پدا منشی ءَ را رنگ کت، منشی ءَ رنگ ءَ را چست کت، بھئی تئی منی، من پدا شتاں ٹرانسپورٹ رنگ نہ کت، من شتاں ٹرانسپورٹ ءَ، ما منشی ءِ کرا کہ بھئی منی بس چہ ٹیم ءَ بوتا، ادا 6 بج لکھتا، 6 بجے گاڑی ءَ منا نہ برتگوں۔ شو تئی بس و ہمے بوتا، ترا پرچہ نہ برتے گوں؟ شما گوشی چلو مسئلہ نہ ایں، گڑا شپے 9 ءَ دگہ گاڑی در کہ من ترا شپے 9 بج والا گاڑی ءَ دیم دیاں۔ شو گڑا ما شپے 9 ءَ در اتکاں، آ 6 بجے در ات، بس 3 کلاک ءَ چہ رند۔ گڑا ما در اتکیں ہما بیلہ ءِ نزیکا، سہب ءِ سریں یک گاڑی کپتا۔ آ گوشی ما گڑا گاڑی مئے کمپنی ئیگ، مئے کمپنی ءِ بسا ہم داشتا۔ ما گوشی ما وت ہمے گاڑی ءَ چہ 16، 17 لاش کشتا۔ ما آ گوشی کہ من چون رکتوں، منا، منی ٹکٹ بھی ہمے گاڑی ئیگا، منا اللہ چون بچارینگی ءَ اے بس ءِ توکا۔ آ گوشی بزاں 90 پرسنٹ مردم بیران بوتا، 10 پرسنٹ مردم زخمی بوتا، کہ دستے گون ایں، کہ پادے گون ایں، کہ چمے گون ایں، کہ ہیڈ انجری ایں، برحال ہمے ڈولیں یک حالتے۔ گوشی، آ گوشی نوں اے چیزاں کہ رب زانت، آ چیزاں کہ اللہ زانت، آئی ءَ بندہ زانت نہ کن۔ و چون اللہ آئی ءِ دماغ ءَ را ٹگلینی بوت کت کن کہ اے گونڈوانی دیم ءَ دیگ، اے ہم اللہ ءِ پرشتہ بوتگاں کہ آئی ءَ را، آئی ءِ ہما وہد ءَ را بدل بکنائیناں و آئی ءِ جاگہ ءَ پدا کوئٹہ ءَ خاص کر اے ڈولیں یا کراچی ءَ اے ڈولیں کہ آودا کورم کہ پورا بیت ایں کورم، گڑا آ چیز پدا ترا ہچ برداشت نہ کنت۔ تو چہ بلی ٹکٹ کتا گوشی من ترا نہ برینگوں، پدا چیا کہ آئی ءَ دگہ یکے سیٹڈ کتا بوتا نا، آ پہ ترا نہ بارت گوں۔ نوں اے سجیں مقصد کہانی اللہ تبارک و تعالی مقصد آورتگ ات، پٹ کتگ ات کہ سہارا نوں آئی ءَ را رکینگی ات اور آئی ءَ را چکاس گرگی ات، بوت کت کاں آ چکاس ءَ سوبین بوت اور اللہ تبارک و تعالی آئی ءَ را رکینت، آئی ءَ را بچارینت، گڑا اوشی ما پہ صحیح سلامت پہ سالمی بزاں شری ءَ ما سر بوتیں وتی ہما کراچی ءَ، پدا کراچی ءَ چہ دیم پہ کیچ ءَ۔ پرچہ کہ یہ زمانگے ادا کیچ ءَ بس دو دو، سے سے روچ راہ ءَ بوتگاں اور گیشتر مردماں نہ تربت ٹو کراچی، کراچی ٹو تربت گڑا پدا اتکگاں۔ نوں اے ڈولے ہم واقعہ بنتیں، گپ ءِ گوشگ ءِ مقصد اش ایں کہ ما چیزے ءَ را رد سرپد باں، بلے در حقیقت ءَ آ اے ڈول نبی، معاملہ چپ ایں۔ اے معاملہ دگہ ڈول ایں۔ حقیقتیں رنگ دگرے، حقیقتیں گپ دگرے۔ بلے آئی ءِ پشت ءَ ما نہ زانیں۔ شمئے ٹیلیفون آیاگ ءَ انت، 03318117465 ءِ سرا شما گوں ما جڑت کت کن ئے۔ ریڈیو پاکستان تربت ءِ توار ءَ بہر زرت کت کن ئے، وتی بہرامندی ءَ المی ءُ ہژدری ہم کت کن ئے۔ مئے گلیں گوشداروکے مارا جست کنگ ءَ انت کہ پروگرام ہست نیست؟ جی بالکل پروگرام ہست ایں، بلے نوں ما اے گپ ءَ کہ ترا ادا مائیک ءِ دیما گوشگ ءَ آں، منی نزام ترا سر بوگ ءَ نہ ایں۔ گڑا بہتر شرتر ہمیش ایں کہ من ترا ایشی ءِ حالات ءَ تچک ءَ تچک میسج ءِ تھرو ءَ بدیاں۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، اسد جان، اسد برکت دہانے۔ جی، او سر سلامت باتے، خالد سہیل ہمراہی ءَ ما تچک اتاں، تئی نمبر ساری ایں۔ جی۔ من کرا نیست، من شکریہ گشت، نمبر تئی گوں ہمشیں جاتے سرا۔ اللہ بچا، منی نمبر وا ہستیں تئی کرا، تو مدام منا ٹیلیفون کتا۔ ہستی سر، ہما موبائل من کرا نہ ایں۔ ہاں، بلے، بلے۔ سر، بلے آ نمبر آن جانے گشی مصروف ایں، اکی گوما پی ٹی سی ایل نمبر آ۔ ہاں، آؤ، اے خراب ایں، پی ٹی سی ایل نمبر کم کہ خراب ایں، بلکہ نہ ٹون نہ آگا ایں، نزاناں سبب چے ایں، وجہ چے ایں۔ او کم کہ منی الا کار ہم بوگا ایں۔ ادا لہتے لائناں کہ خراب انت۔ مرچی ما رد سرپدی ءِ سر گپ جنگا ایں، او پیسر تو مارا اے بگوش کہ شمئے کرا ریڈیو ءِ توار صاف ایں؟ سر، مرچی صاف نہ ایں، تئی آواز کیت رو، آ وڑا صاف نہ ایں۔ آواز جند کٹگا ایں۔ گڑا ما مائک ءَ چیا جہل کنیں؟ جہل ایں؟ مائک ءَ ٹیک تئی کرا کا متر۔ نہ، نہ، مائک ءِ کرا منا باید مترسی کہ مائک کسانی ءِ ہمراہ ایں، مئے کسانی ءِ ساتھی ایں، او مارا چا کہ مائک ءَ بترسی، گڑا ما مائک ءِ دیما باید ہم یتکینیں۔ بس شر ایں ترا، اللہ بچارے تا۔ آہا۔ قصہ کجا وشیں قصہ یا۔ جی آؤ، جی آؤ۔ مئے سنگتی ءِ قصہ آتا ہو۔ نوں اے چیزاں مستاں، او ایشی چی ابید ما رد سرپدی زورگا ایں۔ جی سر، ما بایدیں ما رد سرپدی مزوریں، او سر، انچیں مردم ہستیں مارا ردیں سرپدی دیاں کہ اے کار اے وڑ بیتیں، آ کار آ وڑ بیتیں، و ما آئی ءِ ردیں سرپدیاں چہ پدا ما وتی زندگیا برباد کناں و زندگیا کامیاب بوت کت نہ کناں۔ بایدیں ما مردمانی ردیں سرپدیاں مزوریں، ما شریں سرپدی مردمانی بزوریں، وہدے کہ ما شریں سرپدی زوریں گڑا ما اے جہان ءَ کامیاب بیں، آ جہان ءَ کامیاب بیں۔ سر، انچو بچارے مارا اللہ تعالی مارا یک دماگے داتا، بایدیں ما چاریں، اے جاگہ چاہے ہستے ما چاہ ءَ دور مکنیں، مارا اللہ چم داتا، گوش داتا، پاد داتا، بایدیں ما بسوچیں، بسمجھیں، نوں ما آ کارا بکنیں۔ بالکل صحیح گوشے، لک ہزار وار منتوار۔ باز جوانیں رنگے ءَ گپ جنے، اسد برکت۔ ماشاءاللہ، تو اے گپ کجا سکتگاں؟ سر، ما تئی کرا چہ سکتگاں، ریڈیو پاکستان تربت ءَ۔ جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کرا چہ ما، ماشاءاللہ۔ سر، ساری ءَ، او ما ہما ٹیم پاک پروگرام ما گوش داشتگ، ما فون کتا، ما انچو لرزتا، گپ جت کت نکتا، بلے اول سرا تئی مہرا و سر شہزاد صاحب ءِ مہرا کہ ما کائیں ریڈیو پاکستان تربت ءَ مائک دیما ششیارا نندے و ما ہچ ججک مئے کرا، من بالکل کرا نبی۔ نبیتی شمے جی۔ درو مہرا۔ جی، جی، نا، نا، تئی وتی جندے تو کا، اے تئی ہمت ایں، او اے تئی ہمت ایں کہ تو گوشے ہمت مرداں مدد خدا۔ مردم اولی جاگہ کہ رہتے، first impression is the last impression، نا، انگریزی ءَ گوشاں۔ نوں اولی امپریشن تئی وتا آخری امپریشن بیتیں۔ بلے مردم ءِ اولی گپا و آخری گپا سک باز فرق بی۔ نوں بنداتی رنگا وتا بچا یک گوگاہیں چکے کہ آ، آ، اکاں کاں، اکوں کاں، بری گپے جاں، پدا کسیں قدم جنگا لگیتیں، گڑا کپیت، بار بارا پاد کے کپیت، پاد کے کپیت، پاد کے کپیت، پدا آخر باقی آ پدا وت پٹڑی سرا بی، آ گڑا تچگا لگی۔ آ پدا بلد بی۔ او سر۔ جی، سلامت باتے، ہست باتے، مرچی سمی تھی۔ فرمائشی ہستے، سلام ہستے، او سر، شما مسکینی میسجا بندات بوان، باز سرپدی رستے و ٹیم